Stwen zemmai prei appun zmānes mūja swāise prusnins. Undas warē. Mazzi būtwei īr Trimpas warē, Patrimpas, Autrimpas. Mes prei Swentan appun, teinū wisāi ēit en pilligarban. Stwen ast apps. Stikina līkutan appikan. Stwen ast pilligarbs, wisāi zmānes ēit stwen unzai. Pa trappans unzai en pilligarban. Zmānes ēit sen kriwwins. Sen kriwwins. Kas stwi ast en. Zmānes ēit pas kritans. Šandēinan swintikai wanginasi. Jāu ni tēt tūlan zmānes. Swintikai wanginasi, en pilligarbu jāu niainunts ni ast, tēr naseīljai be malds mēniks en dāngu. Malds.